Du, Hinnerk, wenn Sünnavend jede Spöler bloots 10 % to wenig Leistung bringt, denn is dat al to mehr, oder? Minsch, Willi, 10 % to wenig bi jeden Speler? Dat sünd denn ja bi 11 Mann op'n Platz al 110 % to wenig. Dat geiht ja egentlich gor nich. Also nu mal rein hier mathematisch, ne? Ja, ja, Minsch, dat hest du goot seggt, Hinnerk. So heff ik noch gor nich dördacht. Denn hest du dat Spööl ja praktisch al in Kabine verloren. In Kopp sotoseggen. Versteihst? Absolut, Willi. Wo kann een an een eenzigen Dag bloots so veel Blöödsinn snacken? Ja, dor mutt een halt heel fröh morgens opstahn, ne? De Prozentweert 10 is de Grundweert pro Speler. Wenn ji den Prozentweert malnehmt, mööt ji dat ok in Bezug op den richtigen Grundweert setten. Minsch, laat den Quark mal weg. 100 % Leistung, segg ik. Denn stiggt de FC Holtebüttel af un wi sünd in de eerste Bundesliga. Dat tellt. Denn heet dat tokünftig Waller HV gegen Bayern München un so. Denn snackt över'n HSV keen Minsch. Denn kriegt wi in Walle villicht ok en Profimannschaft för Froons. Un Tine Ecker mutt nich op de Talententwicklung vun FC Holtebüttel. Ach, Froonsfootball is doch so un so kolen Koffie. Ik grünn ja ok keen Herrenstrickmannschaft. Achtung, Door!